Sé Mikrotrotwa a kay pasé, mèsi dè fidélité é konfyans a zòt. Sanmdi 10 novanm 2018, a midi, JSVH ka òganizé on gran déjéné chanpèt asi sit a Navarèn a Marigo Zabitan, é anbyans-la ké bon. Marie-Hélène Tenon-Songeon kay palé dè gran randévou-lasa a lokazyon dè 70 lanné a VH. JSVH ka òganizé 70yèm anivèsè a li. Nou ka fè on gran déjéné chanpèt pou VH. Nou ka envité tout moun, Abiswa, moun ayè, dè vini avè nou fété anivèsè a JSVH, sirtou sé 70 an. Sé on envitasyon pou tout moun ki ka gadé émisyon-la. Wi, tout sa ki ka gadé émisyon-la. Moun Granntè, moun dè patou. Sé on mannyè dè ba JSVH fòs-la osi. A ben wi, sirtou la nou rivé la la, nou ka atann tout moun, paskè sé on gran èksplwa pou nou. Alò, sa ka fèt a Navarèn Marigo, a Vyé Zabitan. Sé a pati dè 12 è. Alò, manjé-la, nou ka fè frikasé dè kabri avèk pwason griyé, diri épina, é ri ariko wouj. An antré, nou ni on antré avèk èf mimoza. Sé menm pa lapenn kè an pozé kèsyon-la, anbyans-la ké bon. An ka pansé, nou ni on bon DJ. Niméwo téléfòn ki an pé bay, sé 06 90 36 37 75. Ki dènyé mo ou ka di pèp-la pou motivé yo a vin adan gran déjéné chanpèt a VH sanmdi-lasa? Mwen ka di yo tout vini, nou ka atann yo avè on bon anbyans.